Betila. Be, be, betila. Dila ndimba de gafana nente magafana na yenianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Makwanya. Biokele. Ndimba de gatomenanga nte lafana na yenia. Yenia. Dila ndimba de gatomenanga nte lafana na yenianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de gafana nente magafana na yenianga. Be, be, betila. Be. Sélection. Victoire. Akwa tutukidi, akwa tukwenda, akwa tukutuka ku Mbanza Kongo. Tuduluka nwango, ku Mbanza Kongo. Nana shushu nanga, ku Mbanza Kongo. Yaya le vrai malien, ku Mbanza Kongo. Yala yo wa yego, ki, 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 ki. Kiambote, kiambote, kiambote kieno, akitata, akimama, ndumba ye matoko, mono wa mwan'eno, mono wa nlek'eno, mono wa nkundi eno, Maria Masamba, ngizidi diaka mpasi vo twamokena mwamu nding'eto ya Kikongo. Ii, unu kiasabala, kiasabala, twatoma vavula kikilu e wola imosi, mpasi vo twiza mokenanga yo nkangu eto awonsono wa Kongo dia Ntotela, muna nding'eto ya Kikongo. Ingeta, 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 i wowo kikilu, i dina vo, iluvene e funda dia matondo kwa yeno awonsono lukundanda mwamu lokole kiaki. Mvutudi diaka mpe e funda dia matondo kwa Tata Nzambi, Mpungu Tulendo wavanga zulu ye ntoto, yani utuvene diaka e luve, utuvene diaka e mpwasikila, mpasi vo lumbu kia unu ngiza diaka yamokena yo yeno. I dina vo, matondo kwa yani mvangi a zulu ye ntoto, umvene diaka o mwela, umvene o mavimpi mambote, mpasi vo ngiza diaka vana ntwal'eno wa nkangu awonsono wa Kongo dia Ntotela, mpasi vo twamokena vava nsanda. Ii, unu kiasabala, vava nsanda kikilu tuvwandilanga, unu kiasabala, vava nsanda tumokenenanga. I dina vo, kiambote kieno kwa yeno awonsono kikilu, kiambote kieno, lubokasiana, nkangu awonsono wa Kongo dia Ntotela. Luno zaidi kaka vo yani Nkongo kena, mwana Kongo dia Ntotela, keza, mpasi vo twasadila e salu kieto e kintwadi. Mu Facebook, tuna mwamuna malongi ma Kikongo, konso kiasabala tulutilanga muna malongi ma Kikongo. Muna YouTube mpe tuna mwamuna Kikongo Talking Show. Osoneka kaka Kikongo Talking Show, i mwamuna ukumbwena mono Maria Masamba navovelanga e nding'eto ya Kikongo. Ii, nding'eto kikilu ya Kikongo ntoma vovanga, kadi mono kimwena Kikongo nsoni ko. Mono kimwena Kikongo nsoni ko. Yatoma kwiza kikilu, yatoma kwiza kudisunzula muna ndinga ya Kikongo. Muna ndinga kikilu ya Kikongo yatoma kwiza kudisunzulila, mpasi vo mu songesa e ndumba zawonso ye matoko mawonsono, mana bemonang'e nsoni muna vova e ndinga ya Kikongo, nsoni bemonanga, ndinga ya nsoni. Ndinga keyina kaka, keyina ndinga mfunu ko. Mono wa mwana ndumba wa mbote mbote mpila yayi. Mono wa mwana toko wa mbote mbote mpila yayi. I nkwenda songesa kwa nkangu awonso vo, mono i Nkongo, mono Kikongo mvovanga. I dina vo kansi to mono mpangi eno, o mono nkundi eno, o mono wa mwana, o mono mpe wa mpangi eno, yatoma kwiza kudisunzula muna vova e nding'eto ya Kikongo. Ii, wau una kikilu, mwamu nding'eto ya Kikongo, i mwau kwame kikilu, yayiza toma kudisunzulela. Kanti unu, makesa meto, twadi kala bau o mwamu moko kieto, kanti e internet ya ku Ngola ke ituvene luve ko mpasi twakala yau, twameka o bokana, mpasi vo twamokena yau vava nsi a nsanda, kanti internet ka ituvene o luve lwaluna ko, ka tutatoma wakana ko, i dina vo o makesa meto vo, elenco dos seis, unu, ka bakala yeto ko, mpasi twamokena. Mu kuma e internet, ke tutomene wakana. O mambu ngita vova mono, ka beta toma mo wa ko. O mambu mpe yani keta vova, kita toma mo wa ko. I dina vo, o unu ke tukala ye yau ko, elenco dos seis, unu ke bekala yo mono mu kintwadi ko, o mwamu moko kieto, o vava moko kieto, o vava kimvuka kieto, o vava nsi a nsanda, ke bekala ko mu kuma kia internet. I dina vo, ke nanga lumbu kia nkaka vo Nzambi ozolele o, lumbu kia nkaka bosi bekwiza, bavioka, batoma kutuzayisa e salu kiau, twamokena mwamu nding'eto ya Kikongo. Ii, wau una kikilu, muna ndinga ya Kikongo, i mwau tumokenenanga, mu ndinga Kikongo, i mwau kikilu ntoma zolelanga mokenena, e kuma kia nki, i ndinga eto, ndinga ya kudivuila. Ndinga eto kikilu, ndinga kudivuila, i dina vo, i wau, wau kikilu. Yeto, ndumba ye matoko, ke tulendi sia monanga nsoni ko, muna vova e Kikongo. Ke tulendi sia monanga nsoni ko. Ok, estamos a ter alguns problemas técnicos aqui. Quem tem nos assistir, muito desculpa. Excusez-nous, on a des problèmes techniques. Ok, elle va revenir bientôt. Elle avait déjà eu. E mwana, kiambote. Kiambote, mvutukidi diaka. Ok. Internet yo unu. Internet unu mambu keta kutuvanga, internet yoyo. Wau vo tata André tutavingila, yandi sika kakota diaka. Evo mu kututala una, alenda kwa ubokela, mpasi vo mbokela Inengo Maria. I wau ke mana. I wau. Mutondeka yena kasi, alenda kwa bokela, mpasi vo twamokena. Emba tata una kwa kotele, e mana mbuta kotele, e mana masina kotele, e mono si yasonga e telefone ya Londres, evo mwene yo, olenda kwenda bokela mana Maria, mpasi vo twamokena. E tia i mambu mengi, lumbu. E unu, lumbu kia mpasi. Ok. Tuka kwa mana. Mono si yasonga telefone ya. I wau, i wau kadi ntekele vova vo, kwa yeno awonso nuluta kutulanda mu wole yayi, mu lokola kiaki, vo zolele mpe umokena yo mono, momu nsinga eto a telefone, lubokela, mpasi vo twamokena, lwatuzayisa. O masono mabokelela, i mau momo meta luta ovo ntwala ame, lubokela mpasi vo twavwa tu muna ndinga eto ya Kikongo. O ngwankazi André okotele, i dina vo. Fulumukidi. Fulumukidi. Unu internet kadi mambu ita kutuvanga, unu fwa futumuka kavava tukadila. Kanti kavena diambu, oyo kwandi o mambu mekadila. I dina vo, tubakidi o nzenza eto a lumbu kia unu. I una ntekele vovanga vo, e nzenza tuvitidi kala yau vo, ovava twamokena, ku Ngola bena, kanti internet ke tuvene o nswa wa una ko, luve lwa luna ko lwa mokena yau, ke tutatoma kwizana ko, kanti o mwana mu nzo una kwani kala ovava, yani ke nzenza ko, kanti ntungi kwani kala kena mwamu nzo eto ya va nsanda, walutila vo kala, otomene zaya, e nzo i yandi, i dina vo una vava mpasi vo twamokena kaka mwamu ndinga eto ya Kikongo, ndinga kudivwila, ndinga eto kikilu ya kisi nsi. I dina vo, kizeye ko keti wantu ampa bena ovava kanti, o mpangi ame, kadisunzula kwani yani mosi nkumbu ani nani, kweke vwandanga, mpasi vo bana ka banzeye ko bazaya vo, nani, ye kweke kalanga. Mpangi ame, kudisunzula kwaku. Mavimpi maku, nsang'ame, Maia Masamba. Mavimpi kwa yeno mpe luta kutulanda omu lokola kiaki, yeno luna kuna Angola, okwaku Mputu twina, luna muna nsi zawonsono. O mono e nkumbu ame André da Silva wa Bantu. Nanga ke wau kiantete ko luta wa, nanga nkumbu wa ntatu ke twanzole, kizeye. Wa ntatu mpe, ntondele. O mono i André da Silva wa Bantu, kwaku França nzingilanga. Kiakina lumbu yavova kuvo mvu 12 nzingilanga kwaku França, kansi vilakana yavilakana. Mvu 20 nzingilanga okwaku França, kuna Mbanza Kongo yawutukila, i kuna yasansukila, kansi e Kikongo ya mwau, ngina kia muna ntu, kiakota muna visi. Kansi idi wakutu nkia Satana kutu undombe kwa kutu kilendi kio vilakana ko Kikongo, mu diambu i ndinga kikilu ya mfunu, mfunu. I ngimbidi mpe, ngimbila mpe kwame mpe, ngimbila. I dina vo, ngina diaka ye kiese muna kala ova lokola kiaki yo yeno mpasi twamokena diaka muna ndinga eto ya Kikongo. Tondele. Ingeta, ingeta kikilu otomene kudisunzula, o bana ka balutila vo ntete ko nkumbu miami miole walutila vo kala, babakisi wau nani kwe ukalanga, i dina vo, tutomene kikilu ovutula o matondo muna kudisunzula. O unu, e moko kieto tumokena, mawonso tumokena, mana ma kimuntu, i mau momo tumokena o unu, ke tuna kikilu ye ntu a diambu kikilu ko, ntu a diambu edi, kanti mokena tumokena o mama matadidi kaka vo e nkadilu za wantu, mama matadidi e nzamia wantu, mama matadidi, kina vo u ngimbidi wina, twavovela mpe fioti mama matadidi e nkunga, kwa yeno wana Kongo, wana Kongo dia Ntotela. Mau momo tuvovela mo mawonsono. Wau, muna yantika e moko kieto, i diambu diantete nzolele kuyuvula vo nzolele yeto awonsono twazaya, o yeto kadi wana Kongo, Kongo dia Ntotela diawonso ngita vovela, kadi Yeto wana Kongo, vo bavovele vo mono i Nkongo, ke Nkongo ke tuna kaka ku Ngola ko, Nkongo kwayingi twina. I dina vo, kwa yeto kikilu mu mbandu eyayi, mbandu ka ya nkaka zeto ko, ka ya ngudi zeto ko, kansi mu mbandu eto, tumonanga ko vo, yeto wana ndumba, yo wana matoko, beta vana o luve ku ndinga zozo zitadidi vo ndinga za mindele. Beta bembola e ndinga zeto, e ndinga za nkaka zeto, e ndinga kikilu ina vo, e mwanzi ame, i vava na wina, i vava na yatuka. Wau, weyi fete vova muna nkadilu, ovo muna fu ya yeto a ndumba ye matoko, ke tuzolele longoka ndinga eto ko kansi tuta kwenda longoka e ndinga za mindele, tuta tula mpe e ndinga zazina vana fulu kiantete, weyi fete kutuvovesa? Ntondele muna kiuvu kiaku, kansi dina mvova i diau diadi. O nkunga, lekwa kimosi kikalanga kia mfunu kikilu muna longa o nkangu wawonso. Muna nkunga tuyimbilanga, e mvovo mina tuyimbilanga muna nkunga, mikalanga kikilu ye nsasa. Muna nsasa yina ikalanga muna mvovo tuyimbilanga muna nkunga, mikalanga mpe ko, mikotanga muna kati kwa ntu mia wantu, mpasi mavana mpe wantu e malongi. O nkunga, olenda longa o muntu, olenda bebesa mpe o muntu. O unu kiaki nanga tuna mona kuvo e nkunga mina mikala nkaka, kemene mambu ma unsongi ko, mina kikili ndumba, kikili mana bete mazola. Lundoloka kwame va, omono kutu muntu akivava kuvo, zangun'o kulu e. O muntu mpe bakidi alo, zangun'o kulu mpe, i makinu mamana mpe mayantikidi mpe, mayayidi mpe, vana vena mpe wana kete, i mana kaka makinu mekinwa. Kansi, oyeto ngimbidi tusidi wau, fulu kia mpwena tuna kiau muna kati kwa nkangu. Fulu kia mpwena kikilu tuna kiau mu diambu dia nki, nanga tulenda mona o unu kiaki. Nana muna nzo a Nzambi, o muntu akiyimbilanga vo zaya kena muna nzo a Nzambi, muna mpe, ona mpe wantu bekunlanda. E mambu mana keyimbilanga, malenda kala vo mpe oyimbidi diambu, disobele mpe zingu kia muntu. Olenda mona kuvo muntu, mu nkenda kakala, omona muntu ofwididi o ngudi, ofwididi o se. Ovambanene. Mamana ke o muntu kwenda yimbidingi, ngimbidi mana kwenda yimbidingi, malenda vana kuvo o nkuma muna ntima muntu, mpasi o muntu mpe kabaka o nkuma, mpasi kavutuka muna nzila. O kavutuka, vavana vakala e kiadi, kakala e nkenda, veza mpe e kiese. Wau, muna momo mena kuvo wantu ke bezolanga, e ndumba ke bezolanga vova Kikongo ko, mu diambu dia nki, nsoni. Oyeto Akongo atusidi wau, vo tutadidi muna mambu ma nkunga, vo tukotele muna sambu kia nkunga, Akongo fulu kia mpwena tuna kiau muna nza ya mvimba mu diambu mana matadidi e nkunga. O unu kiaki o nkunga uvovelwanga kuvo rumba. E rumba yoyo, ovo widi kuvo rumba, e rumba yoyo, yeto Akongo tuvwidi, e nani ovo, nkuki tuvovelwanga muna Kikongo. E makinu momo ma rumba, yeto tuvwidi mo. O muntu akinanga e rumba unu kiaki, yayenda kuna Cuba, yayenda kuna Estados Unidos, atuvova mpe jazz. E jazz mpe, e nani vo nkunga jazz mpe, kwa yeto Akongo twatuka. I dina vo, o Nkongo ndiona omwenanga e Kikongo e nsoni, katomene zaya kikilu ko. E rumba kadi, e rumba yoyo, vovanga rumba, makinu ma nkumba, i rumba yayina. Donc, baza yango suku vako, e rumba, makinu ma nkumba. Então, oyeto atusidi oyeto Akongo, ke tukizaidi ko kivo akinani twina. Lina Sofia, kiambote kiaku, kiambote kiaku. Lina Sofia, kiambote. Ke tukizaidi ko, tu anani twina. Ngwankazi Gonçalves Pedro. Utuloloka, utuloloka papa, utuloloka kikilu. E internet unu kadi mambu ituvangidi, utuloloka. Mbuta Eduardo, ingeta, i wowo kwandi kikilu, e Kikongo ndinga ntieto. Ntondele. Mama Marcelina, Mama Marcelina Maria Ramirez. Kiambote kiaku Mama Marcelina. Tutondele. Ndolokwe. O ntu kavovanga, oyeto Akongo, omona nkento a ndumba, ona kumona ko wambote-mbote katudidi nsampatu zazina za ndaku, yantikidi o denda ko, yandi wakili muntu kikilu kasila, ni vovanga Kimputu, Kingelezo, ke yandi e Kikongo kavwidi ka mfunu ko, kizowa kwani. Mu diambu vo tomene kudizaya kikilu Nkongo nani, nanga kalensa tula e Kikongo kuna nima ko. Kiambote, kiambote, Mama Marcelina Ramirez, kiambote kieno. Yeah, o Nkongo ndiona udizaidi kilu, mona nsidi wau, e Kikongo kwa ku Mputu nkalanga, nzeye vova e ndinga zina zankaka kansi nanga e Kikongo kialuta kwa kilu kia nkunzu nse. Kikengena kuba, kia nkunzu nse kikilu kina kisidi wau, kilensa kuvilakana. Oh, kia nkunzu se kitu wa kisidi, kia nkunzu se kwandi kina. I dina vo e Kikongo kilensa kuvilakana ko. Fulu kia mpwena tuna kia, mu diambu ke tuzaidi kwa, vo tuzaidi kwa vo tuna nitu ina, nanga, tulensa kala kuvova e Kikongo, kio kuva no kwendela, kulensa ko mona nsoni. E Lingala unu kiaki, e Lingala unu kiaki, nanga. Unu kiaki, tulensa mona kuvo o Congolais, kitu yeto Congolais, kiakala kuvo journaliste, bena vo, e nani, nsamuni mia nsangu. Kiakala vo ya minyimbidi. Abe vanga kutu e live zau, kebe vovanga français ko, ya Lingala kabe vovanga. Kuna mawonso be kwenda Lingala. Abe na muna metro kutu. Muna Lingala kabe kwenda kwa kululu. Kebe mwena kutu nsoni. Ko vo nge mundele kutu kuntala kutu. Keta kumona kutu. Wa yeto kuvo nge mwana ndumba obakidi o mpasta ko tudidi vana vembo. I'm speaking English. I'm fine. E ndinga eto ke tulensa vilakana ko. I dina vo, e ndinga eto ta Kongo, tufwete kala kilu lulendo, tufwete kala lulendo ya ndinga ya, i mu diambu ndinga ya mfunu mfunu. Vo wele kuna Estados Unidos. Ingeta Mama Marcelina, ndinga nsi eto kikilu ya mbote ina. Omona nsidi wau, ngimbidi, kansi nkunga mia ntete yayimbidi, mu Espanhol yayimbidi. Wau nu kia kuna Angola, utasika o nkunga, utaluta kuna rádio, utaluta mpe muna televisão, muna zika ndungero mpe wantu be mwena nge nsoni kebe zola nga vova e Kikongo, kobokela nkutu mwana kwa nkazi. Ya Nicole, tio, awe, luna kiambote, tio, tô no táxi. Então. Kalensa kufutu dila kopo. Eno ko mu kalu ngina, vingila, kunzo. Tio, tô no táxi, mono. Mfunu kikilu ye. E ndinga eto mfunu kikilu. I dina vo e ndinga yai ke tulensa mwena kilu nsoni ko. Kwa kuvo tio, tô no táxi, mono vo vingila o, mu diambu vala wina, kana vakala mu diambu ai. Mina vakuni ni mvule me, nle mu mima na vagele mimi. Ai, kadi yani, kadi dibavangilanga ozeyo, mono i mwana ndumba, mu kati kwa kalu ngina, kalu dia ndonga ya wantu. Wau vo, yani noko, mono kutukele kwenda vovesela muna Kikongo, me nsoni e. Wa matoko kadi wana, bosi betala, kebe kunsola diaka ko, ke wau na. Nkatu, nkatu, kizowa kwandi, kizowa muna kwenda mwena e ndinga eto nsoni. Vo mwene ndinga zankaka ne tulensa mona e Swahili, o mwana nkento Swahili ke mwena Kiswahili nsoni ko. Vo wele kuna kwa Senegalese, mpe kwa kakena mpe muna nani vo na, kuna uma kwa ku Paris, kalanga kwa ku fulu yankaka. Abe vovanga e ndinga ki Wolof ya ina kebe mwena kio nsoni ko. Ina vo yeto ke tulensa mwena ndinga eto nsoni ko, ndinga ya mfunu mfunu. Vo tulweke mu dia mambu tavula wa mankunga, oyimbilanga o nkunga muna Kikongo, muna kilu nkunga kilu wa mfunu mfunu ina. O nkunga mia yimbidi, Me encanta la vida, ntoka vovanga wau, Me encanta la vida, mu Espanhol yayimbidi. Kansi o nkunga wau, vo tadidi o kuna watuka, e ngimbidilu andi, e mpila mpe yasikilu e nani ovo, e ngoma, e lekwa, instrumento, nani vo Kikongo, e Kikongo itavilakana, mu Kikongo kwandi watuka. Ndia mu ngimbilanga, me encanta la vida, yeah, yeah. Me encanta la vida, me encanta la vida, yeah, yeah, cuando la gente me habla. Vo ngimbidi o muna Kikongo, nkunga wana tayimbilanga ke takala wana akete. Sole, le, le, sola, sola, kwa, kwa, ndombe. O konto kondolo kento kenda leke, kimbembe, o konto kondolo ndumba kenda leke, kimbembe. O nkunga mpila ya ikutukana kutu ngimbidi o mu Kikongo nsidi wau mbakidi. E nani ovo e ngoma ngi ansidi o sika. O mundele mpe kina kekina. Utamona? Donc, olweke o fulu kia kano kimbila ako atu, kamona vo inko. I dina vo, e ndinga eto ndinga mfunu kikilu ina, ke tulenda yo. Muntu tasoneka kansi mambu mana ketasoneka ke meta moneka ko. E ndinga eto, ndinga ya mfunu, ke tulenda yo mwenanga nsoni ko, e ndumba zikala ko ndumba, bekwenda monenge e nsoni muna Kikongo. Kizowa kwandi, matoko mpe mekala ko vo omene va kavalala kikilu, omwene o nzaka kikilu, otudidi nzaka, otudidi mpe o nsinga wa una wa nani ovo. O nsinga mfwenge, otudidi wale, omene va sinana, e Kikongo nsoni kemwena, kizowa. Mu diambu. Yandi Kikongo kiaki kina nge ndumba kutwa nsidi wau, konso le kwenda kukembela muna Kikongo. Mpe diambu, diambu toko dikala. Ovo sanga. Onge, onge yo kadi nsidi wau, ovo kimwene ku ntima me kukalanga ke babila kadi babila, nga i mwene meso maka me ongo kuntalilanga kadi ke nsidi wau, ke savo kufwa ka me kutunsinga fwa nga muna nsidi wau. Ndamo. Onge kuvo. I konso, konso ndiona una ye nsatu a kota, kabokela, e masono mabokelela ma nsinga eto, mana meta luta, kabokela mpasi vo, yani mpe kesa kamokena yeto kintwadi. Ndolo kweto ngwa nkazi. I dina vo, e ndinga eto ke tulenda yo mwenanga nsoni ko, o nkunga mpe una mpe ye fulu kia mpwena muna kati ka nkangu, mu diambu dia nki mana tuyimbilanga muna nkunga, mafeti kalanga kikilu mambu mekalanga ko, mafeti vana o wantu o lusansu, mafeti vana o wantu e malongi, mesobanga mpe ngindu mia wantu, milenda vova mpe mambu mana mena, melutanga muna kati ka lumbu ye lumbu kwa yeto awonso. Utamona i dina vo, e ndinga eto kikilu ndinga ya mfunu, tufeti kwenda yimbililanga muna nkunga tukwenda yimbilila. I dina vo, tutondele kikilu, tutondele. Nani diaka kavwata nguya katoma mona diaka. Kasonekene mama Marceline, kasonekene vo kati, nani kavwata nguya katoma mona. I dina vo, e diambu diaka mono ntoma mona kwa yeto a Kongo kikilu, kwa yeto a Kongo. Mu nsungi yayi, o yeto a ngudi yo mase, tuta wuta o wana. Vo wutidi o mwana, kadi muna tandu kia nkaka zeto, kia ngudi zeto, yau bavanenge e nkumbu zina za Kikongo. Nkumbu za Kikongo, kala kikilu zakelenge. Kwandi ka, yau mpe bavanininge nkumbu muna, weyi kutu mfwete vovela vo. E nkumbu ka bavanini kaka nkumbu muna kivani kivani kaka ko. Kansi nsasa zakelenge nkumbu zazina. Zina nkumbu zankaka zina ye nsasa ya mbote, zina mpe nkumbu zankaka ke zina kikilu ye nsasa mbote ko. Wau, o unu lumbu, o yeto tuta wuta wau, o bana tuta wuta, omona owutidi o mwan'aku, ovene nkumbu Francisco, Adolfo da Silva. E nkumbu yoyo yawonso no kutu, ka vena kaka kutu nkumbu ya Kikongo ko. Wau, o mwana kina kekuma vo, okumini se toko ovo se ndumba, e Kikongo kazeye kio ko, e nkumbu mpe yawonso, nkumbu a mindele kutu. Wau, o mwana kena kaka kutu, e diambu, kena kaka kutu kani e sinsu kimosi ko kita songesa vo, o ndioyo mwana, mwana Nkongo. Kadi e nkumbu za Makiese ke tuzolele zo diaka ko, tufwete kwenda kaka muna Kingelezo, Happiness, mwana ame nkumbu ani Happiness. Tula kwani muna Kikongo Makiese, nkumbu ya mbote kwani. Ka tuzolele diaka vana nkumbu za Kikongo ko vo Masamba, wavani nkumbu ya Kikongo vo Mpanzu, wavani nkumbu vo, nkumbu kutu zayingi yingi zina za Kikongo. Wau, o unu lumbu, ke tuzolele kutu diaka nkumbu za Kikongo ko. I wana kutu tuvovanga vo, e nkumbu zozo, nkumbu za nsoni, diambu dia nki, nkumbu a Kikongo. Kansi kina vo, e Kikongo wana ke beta kio longoka ko. Kansi, vo mwana una ye nkumbu ani kani imosi ya Kikongo, ita songesa kala vo, o ndioyo, Kongo dia Ntotela. O wau, weyi ufwete kutuvovesa wau kwa yeto a ngudi yo mase ma tandu e kiaki, ke tuzolele diaka vana o wana nkumbu za Kikongo ko, tuzolele kaka nkumbu za Kifalansa, za Kingelezo, ye za Kimputulukezo. Weyi e diodio diambu tufwete dio viludila, mpasi vo twavutula e nkumbu zeto zina za Kikongo, muna twayantika zo sadila? Ndolo kweto, sisi. Ya, ntang'ame, ntondele diaka muna kiuvu kiokio, yani kiuvu kiokio kivulanga nanga mpe wantu kutu. O wantu, o muntu osonekene kansi mambu kasoneke ke meta moneka ko. O mambu ke meta vaika ko kwaku. Mambu ke meta vaika ko, nkumbu a muntu kaka ita moneka kwaku. Kizeye ko keti e kuma dia nki keti internet, e unu internet kadi wanda ita toma kutuwanda, kizeye ko nanga internet. Ke ina kikilu ya mbote mbote ko, o masono mankaka ke meta moneka ko, muntu osonekene kansi masono ka mavaikidi ko kwaku. Ndolo kweto ngwa nkazi. Ya, e kiuvu kiokio mvene ntondele, e kiuvu kiokio mpe kina kiuvu kia mfunu kikilu, nanga yani kiuvu kiokio kiuvulanga kio mpe. O mono kutu ansidi wau nanga mpe kutu, e kio kiuvu mpe, na kintadidi mpe diaka, mu diambu e nkumbu ame vo lumwene o isonamena vo André da Silva, wa bantu. Wa bantu kutu e nkumbu kwani mpe yabakidi mu diambu muna yimbila, kansi e nkumbu André da Silva. Yani nkumbu yo ya André da Silva, nanga e nkumbu ya yeto Nkongo, ola ka Kongo ko. Nkumbu yoyo nkumbu ankaka ame mpe, nkumbu ankaka kala ya ina ya Kongo, kakala mpe nkumbu mpe ina kilu mputulukezo. O mono nkumbu kikilu yasonamenanga e kolo, Sita Mpanzu yasonamenanga. Kansi, e mambu nanga unu kiaki tamona e mambu maluta kwa Kongola. Oyo ta Kongo tamona bafumbulilo kwa kuna, i vana yasobele nkumbu yoyo ya André da Silva, yakatulesa nkumbu ya Sita Mpanzu. Mu diambu dia nki, e nkumbu a mpamba, vuna e nkumbu aku a mpamba ina ya Nkongo. Olutanga e fulu. Ovo oveleka kuvo Sita Mpanzu. Nanga e nkumbu ya Sita Mpanzu kuna zulu, kwa kuna kwa nkatu nkumbu ya Sita Mpanzu. Kikukalanga Mpanzu kuna zulu. E nkumbu isongesanga kala e kimuntu kia muntu vana watuka, vana wawutukila, nani kanda diaku, olenda zayakana ka muna nkumbu a ka nkatu ya Sita Mpanzu. Wau, o unu kiaki, ke tuzolele diaka nkumbu zetu zina za Kongo ko, nkumbu tuzolele za kimundele. Foti yoyo, i kizowa mpe kwandi. E nkumbu ikalanga ye nsasa andi, mu diambu unu kiaki muna Kikongo mpe, muna mpe nkumbu zankaka mpe zikalanga mpe nsasa kansi mpe kuna ndambu yambi zikalanga mpe kuna ndambu angolo. Muntu ne tubakidi muntu ne nkumbu kuvo Makiadi. Makiadi mamana omona ko muntu mpe, mu nkenda kaka kezingilanga. Mampasi. Ndoloke. Kevena diambu. Mampasi. Kadi kwaku yeto, e vata diadi, vata dia kiozi konso kwa ola. Ingeta, owa kuvo ke Mampasi, donc muntu mpe mu mpasi kaka kezingila. Wau yeto, e nkumbu zina Kikongo, tuzazo yambula, tutabaka zana za mundele. Tuvilakana kuvo e nkumbu landa zilandanga, ye nkumbu yoyo mpe utabaka mpe, utavatumuna, e nani ovo e kanda dia dina dia nkumbu ya ina obakidi o ngeye. Unamone? Mu diambu unu dia kumona André da Silva, mbokelelwanga muna André da Silva, yakatuka kwa meneti muntu wakatuka kuna ndambu a Kongo, wakituka kuna ndambu a mindele. Utabakisa nde? Mu diambu unu kiaki una ngina yasonamena muna registro na kuvo ansidi ovava wantu André da Silva ya nza mvimba, o mono mpe kuna ndambu a kanda dia André da Silva mvavi, nkwenda kala. Unabakisi? Wau, e nkumbu ame ya Sita Mpanzu, kana yakala Sita Mpanzu ansidi wau, oyu Sita Mpanzu, mono mpe kuna ndambu a Kimpanzu mpe, i kuna feti kala mu diambu dia nki e nkumbu mpe landa zilandanga e makanda. Wau yeto atusidi wau, e nkumbu zeto ke tuzolele diaka vana kwa wana eto ko, nkumbu za kimundele mu diambu dia nki, nanga kumundele i kuna kwa singa, ma yeto kwa kuna twateka matuina. Ii, twateka matuina, kansi kizowa kwandi. Mo mama mawonso, mama meta luta, yo vana e nkumbu, yo vana, yo kwenda, mesa mpila kumosi wantu kwenda pakulanga, bakidi mafuta manani, opakwidi mpasi kamana vabwaka, e ndambu ina ya kindombe kazolele ka, kuna ndambu a kimundele ka, kuna kasengene na keta kwenda, kazolele kuna kwa mpioki, kuna kasengene na kaka. Kizowa kwandi, idi navovanga, e ntangwa mpe ke ilutidi kwandi ko kansi nanga tulenda sa vangulula vana twabebesa, o mono kutu ansidi wau nanga kilenda sa kala kuma fi nkumbu avidi mambu, ndia muna kwa vanga de minkanda miawonso. Kansi nanga kuma mbi vutukila na ya Sita Mpanzu nanga. Feti vutukila ka mu diambu dia nki, i Nkongo kikilu. E Kikongo kina kwandi kala, ansidi wau vo ngele fulu. Vo nkangidi kuteme, sompu vanga Kikongo, e Kikongo ame mpe tizayakana mpika kwa fulu, fulu kingandi katu. Mu diambu Kikongo kia tete belo kwa kumputundu, ngizidi kio longokela, kivovela kiuna kina, kinta kio vovela. I dina vo e ndinga mfunu ina, kansi e nkumbu zozo mpe zina mpe yo mfunu andi muna ngati ka eto. Wantu. Diambu muna nkumbu mpe ulenda vila. Ovididi kikilu, ovididi kikilu. Utamona? Inge. Kansi, inge. Kizowa kwandi, i dina vo, e nkumbu zeto tufwete tuvutukila, asi twendanga mpe muna nani ovo, twavatumuna kinkulu kieto. Utamona? Parce que tuvididi, mu diambu kuvila kikilu utakwenda. Utamona? Yo kikilu, yo kikilu ovovele vo. Wau, muna ngeye, e diambu dikuvuluzanga vo mpasi vo oyeto awonsono twakwikila vo Nkongo diambu dia nki, e Kikongo watoma kio lunda kikilu. Nanga muna menga, muna mianzi kikilu, kiatoma kwenda vwanda. Kadi muna landa moko kiaku vo, kutomene vwanda kwa kikilu mvu miayingi ko muna Mbanza Kongo. E mvu ovwende kuna mbazi a Mbanza Kongo milutidi. Kansi e miamina wavwanda mwa muna Mbanza Kongo, walongoka e Kikongo. E Kikongo kiaku, watoma kio lunda. Wa kele wakala vo e Kikongo kuzeye kio ko. E nkumbu diaka enda soba vo ya mindele. Okaka diaka e mpila aku kaka wavangilwa. Oyeto kadi Akongo ke tuna kikilu, e vaka se mayakala ina kwani kansi, ke bena kikilu banda yanda ko. Wau, muna kumona kikilu vo kuzaya vova e Kikongo ko. Mono kwe yadi kufila kuna zunga kia Afrika, kuna Nigeria yadi kutuika, ngeye mvuno vunanga, ku musi Ngola ko, nanga u Nigerian. Kansi kina vo, watoma lunda e ndinga kwa Kikongo, kanana vo kwe nkumbu a Sita Mpanzu, soba yasobwa, kansi e ndinga kwa Kikongo, watoma yo lunda kikilu. Yau utoma vovanga, idina vo tukwikila kikilu ondio kikilu mwana Kongo dia Ntotela. Idina vo diambote kikilu wavanga muna toma lunda e kinkulu kiaku muna ndinga Kikongo. Idina vo kikilu, ntomene kuvutula diaka e funda dia matondo, muna toma lunda diaka e kinkulu kieto, muna ndinga yeto ya Kikongo. Wau, landa diaka, ongeye wau, u ngimbidi wina. Wau e mpila ungimbidi kadi, e ntangu zankaka, o muntu ke kwendanga kwani ku nzo a Nzambi ko, ke gwanga kwani kutu malongi ma Nzambi ko. Kansi e nkunga, konso kwa fulu okwenda, nkunga gwakana kwani migwakana, sikwa kwani misikwa, wenda ku nkinzi a mafwa. Ovo wenda ku lufwa, ke nkinzi a mafwa ko, wenda ku lufwa, e nkunga gwana wenda gwana, wenda kuna nkinzi a lukazalu, vo nkinzi a lugutukilu. Nkunga, gwana okwenda migwana. Salu kiambote. Facebook using. Tutondele. Nani ndio? Tutondele kikilu. Nani? Nkumbu ani Facebook user. Kizeye wo keti nkumbu ani yoyo kansi yau yoyo ivaikidi okoko. Tutondele kaka. Mu Kikongo keta sonekena? Mu Kikongo keta sonekena? Salu kiambote kuna lwena yeno awonsono, mavimpi meno kaka. Tutondele kikilu, mavimpi maku mpe tata, keti tata, keti mama, mavimpi maku kaka. Idina vo wontu kavovanga vo, kina vo u ngimbidi wina, o nkunga una kikilu ye fulu yayingi lwakanga, wakala vo nkunga wa mama Nzambi, wakala vo nkunga kwani kaka wa nza vo, gimbilwa kwani kaka ugimbilwanga. Wau, o yeno kina vo, o ngeye, kadi nge mosi una vava, o ngeye kina vo u mwana Kongo dia Ntotela. Idina vo, muna nkunga mieno, e Kikongo, nkia mfunu a Kikongo muna nkati kwa nkunga, kwa yeno luvwidi e ndinga ya Kikongo. Weye fwete kutuvovela. Ntondele kwame diaka e nsang'ame. Muna kwenda landilila kaka, vutuka fioti mvutuka mo toka vovanga, mu diambu dia nki mono nsilio wau. Kikilu kana ke Kikongo ko. Ingeta, ingeta, Luvuvamu Nzolani, tutondele kikilu, lwenda kutulandi kaka mu nsinga mia onsono. Tutonde. Onto kavovanga kuvo kana ke Kikongo ko, ye nkumbu a mingi na yau muna bakisa kuvo mwana Kongo, mpasi ina nka kutu vungele muna Kongo, kutu mbokelonga tata Mutombo kadi nga Nluba kadi mu dia montela, ya vana kadi olanga kadi ya dia kadi ansi dio mono mu. Malamu, kanga mwana Rauzo bai. Donc papa, kasi wa muna vo mama nkunga, e nkunga kiakala vo mia Nzambi, kiakala vo mina mivovanga vo música profane, mono nkunga kigimbilanga mia mama mia Nzambi kansi, ansi dia mono gimbila kwa kugimbila, kolo ya yansi ko gimbila, yagimbila mpe muna nzo a Nzambi, yagimbila mpe muna mafwa, yagimbila mpe muna tugimbilila. Muna mafwa kutu ansi dio wau, yazaya kana kuna mayanda tenda imbilanga, vo muntu aku fwidi, uzidi soswa. Kayela ko, papa, kayela kakisi. Aya yo kuno mwana mama, wa bibi. Wa muna nkunga, kiakala vo mia Nzambi, kiakala vo mambe, e nkunga mia mibokelonga profane. Nanga tulenda mona mpe kuvo e nkunga mina mibokelonga kuvo música mundana, mia nza, kansi música mina mpe mia Nzambi mpe baba yetu onso va nza kutuka tuzingilanga. Kansi tulenda mona mpe e nkunga mpe mina milonganga o wantu kuvo muntu mpe. Kiambote kiaku, kiambote kiaku, mama Eli. Eli Grace. Kiambote kiaku, mama. Ya, tulenda mona kuvo e nkunga. Facebook user. Kwa kutwena kuna California beta kutulandila. Kiambote kieno ena onso kuta kutulanda kuna California. matondo. Tamona kuvo e ndinga kikilu, ndinga mfunu, ita landa kikilu ka kuna nsuku. Tata Facebook user, keti Facebook, keti mama, kiambote kiaku kaka. Wau, vana e nkunga mina mimokelanga kuvo nkunga mia nza, milonganga mpe wantu mpe, o muntu akawilu kuvo, o nani vo nkunga wana mpe, o muntu owilu kudi nlongele kwe diambu, ndana muntu mpe imbila kayimbidi mpe, dinkotele. Mina mpe nkunga mpe mina mia nzo a Nzambi mpe, milonganga mpe wantu, nantu kavovanga, muna kiuvu kia kena onge ovwidi. Idina vo, oyeto, atusidi atu ngimbidi, muna ntu kavovanga kuvo fulu kia mpwena tuna kiau muna nkati ka nkangu, mu diambu dia nki mana tugimbilanga mafeti kala kikilu mambu ma unsongi. Kimanisa kalanga ku mambu mana vatekama, mina mikwiza bebesanga e ngindu mia wantu. O unu kiaki tutamona, e nkunga mia nkaka, nsa vova kama e nkumbu za nkunga mia nkaka ko migimbilwanga, wana nkaka bavwete kutele ka mana ya nkufi nkufi. Ya nkufi nkufi. Nitu ya onso ya kimwana nkento, mwana yakala vana mbazi ina, wantu mpe mana bakina mpe mena, bena kiangalala. Idina vo atusidi wau eto wantu, atusidi wau eto ngimbidi. Tufeti kalanga una uvovelwanga muna. Ingila ntete ngwa nkazi, ndiona una ensa twabokela mpasi vo mpe kavana e ngindu miani, kavana o malongi mwa mu Kikongo, e masono i mau momo mena va ntwala ame, lubokela, mpasi vo twamokena, twavwatumuna e ndinga eto a Kikongo o kuntwala, tutondele, ndolo kweto ngwa nkazi. Mu diambu o nkunga, nkunga lekwa kimosi kikala kia mfunu mfunu kikilu muna kati ka zingu kia yeto wantu. Onesa kala kuvo fwididi o muntu, onesa kala kuvo vambanene, yakala vambanene yo nkento, onesa kala kuvo fulu kimosi wina, e kanda diaku dia onso vala dina, nge fulu kimosi wina ka nge mosi. Kansi vene nkunga mia nkaka, obakidi nkunga ana, otudidi o nkunga wauna, oyantikidi ogwa kikilu nkunga kuvo, ukotele kikilu muna kati ka ntima, mpe muna mpe kulu, ovuvamene, o ntima aku mpe ukulukidi, ovwendeke kana pi. Otamona. Idina vo, o nkunga tukimbilanga yo nkunga, o muntu kafeti kalanga ye ngindu, mina mia vanga o nkunga, o nkunga yo kala ko kivangidi mpasi wavanga keke mazu, o nkunga ulutidi. Vene nkunga mia nkaka neti mivaikanga, mivangidi kaka ngonde sambanu, o nkunga pipidi pi, ke ogwakananga diabu. Kansi vene nkunga mia nkaka mina milonganga o wantu, e nkunga na mina mikalanga mia sala, ka mikalanga mia sala. Mu diambu dia nki, o nkunga una kikilu una, ukwiza longanga o wantu, ukotanga muna ntima, mu diambu muntu akikimbilanga, feti kimbilanga muna kati ka ntima, o kikilu, oyimbidi kikilu. Ene itio mono nsidi o ayingimbidi ka mene, mene mvu mia nkaka, one tio muma kavanga, eya, ye o wonza mwane. Mwene, muna yaye, yaye na wonza mwana, olensa gimbila nkunga mosi una kuvo, oyimbidi nkunga, yandi wonza mwana wauna, olensa gonza mpe mwana mpe, muna muntu akena kuvo. Ofue mene kwa ingi, obie diambu dimosi kawele dia nganzi, olensa mona kwa yeto tuna kwa kumpo tutuino kwa ku. Kuna zunga keto, kuna Ngola mpe, e mambu mayansi kwiza mpe mampimpi, tamekala kuvo, wele kuna salu, okwenda kuna salu, wantu salanga ya, beta muna baku tule mambu muna ntu ke mena mawonso, nko lwaka dia ku nzo diaka, donc, pamo e luvuvamu mpe nkatu. Mano luvuvamu, keke kompovesanga, luvuvamu ndwa luvuvamu. Luna lukala kola tranquilidade. Olwaka ku nzo, o luvuvamu nkatu, omono bakidi o nkunga, otudidi mpasi wa nki, mpasi wakulula, wavuvika o ntu. Nge, mpasi wavuvika o ntima. Idina vo nkunga, diambu dikalanga dia mfunu muna kati ka yeto wantu. Vena wantu ankaka mpe muna gela keta gele, gele kwani kuna kwa mfelemi ko, gele kwani ku lupitalu ko, bakidi kaka o nkunga otudidi, omuna mpe muntu mpe ovukidi. Ita vova mambu ma nani vo ko vava kuma nani maluku ikilu ko kansi, mambu mekalanga o muntu mpe wilu nkunga kikilu, dimvangidi diambote muna nani, muna kadilu kiandi. Idina vo nkunga, lekwa kiambote kikilu na muna kati ka yeto zingu keto wantu. Ingeta, ingeta kikilu. Tutondele muna mvutu zaku. Kansi diambu ya dizaya vo, kwa yeno, ovo ngeye, mwana Kongo dia Ntotela, ozeye toma vova mpe Kikongo, weyi muna ngindu miaku vo luta vwatumuna mpe e ndinga eto ya Kikongo mu nzila nkunga, kadi o nkunga, kadi nkunga so amona vo, yo mwana una vo mvula imosi kwani kaka kena, ntangu zankaka kutu kadiete ko, wakinu vana ntoto, kansi o nkunga kadi una nwa lwalu muna. Kwa yeno, wana Kongo dia Ntotela. Vo luta vwatumuna e ndinga eto muna nzila nkunga. Ke luta muna ko vo vwatumuna mpe, luta vwatumuna vo e ndinga eto yenda kuntwala muna nzila a nkunga mieno. Ingeta, e diambu yo ta vova diambu dia unsongi wani kikilu dia sikila. Mono nsidi o wau ungia nsidi o gimbila, o nkunga mimi oleka ya baiki so antete, mu espanhol yayimbidi o, kansi Kikongo mpe kina vana kati ka nkunga o. Na vo wantu beta bandikila vo cubano wayimbidi o nkunga, kansi nkatu, i mwana Kongo kikilu. Kwa kuna twa elele mi video kakona. Mono, nsambu kutu ngina sa ku. Nsambu ngina sa ku be malu ke mateka mako ye. Ye kiolo lina kadita. Ni mbidi wa yele. O mimpili mia kwa yela kina kale kileke. O mamona muna Kongo, muna nsungi yayina kaka basi video wa toke papa ebena ye. Ye nani ya okanso mono Nzambi nanga wansa ku muna ndiamo kia yeta e malu, masinga, kimazala, kimaditeka. Wasala e fu ya mimpili. E fu, e fu ngatu ndiamo nsungi yayina kala ko. O muntu vo kasakala ni kakali kuna, ona somba lukwenda tange somba bingila bosi kunyambu na mekikile. Ea, idina vo muna vutula e kiuvu kiaku, omono e nkunga ngina kubika, e nkunga mina ngimbila mia Kikongo, mu diambu dia nki, muna vana e nani ovo e tima, muna vana e tima kuna kwa ndumba yo matoko, bakala e tima dia vova e ndinga eto ya Kikongo. Omono nsidi wana toko kwa kunkalanga ku Mputu. Ku Mputu nkalanga. Vo ngimbidi muna Kikongo, bosi bemona ko vo ondioyo kutu kemonanga kwani e nani, e ndinga eto nsoni ko. Ko kuna Mputu kutu kekalanga, yani mu Kikongo kegimbilila. Utamona, diambu dimosi kala difeti vana ko vo, otoma mu diambu na bevovanga ko vo, muna vana feti e ogwete kwa lekwa, utamona? Wavana feti ogwete kwa lekwa, idina vo feti vanga e nkunga mina mia Kikongo mpasi wavana wau mpe e tima dia Kikongo. Nkika vovele muna Kikongo. Ai, gimbila, oyeno akentu kina vo luzolanga, gimbilanga nkunga mia nzola. Nkaza, me itomene kuzola, e mvu ibakidi, awe tukadile. O muntu akegwa, akegwa, ondi moni ya kalino, wana balambu ke malu, mpila kugimbila nkunga ona. Nkia mambu kita vova. Idina mona ko vo omwene, ovene tima kuna kwa wantu, mpasi balanda e Kikongo. Mona mpe mona diambu dimosi, obakidi vo diambu dimosi, o kuna nkunga nkaka obakidi diambu diankaka, alo wantu mpe bantu baka mpe e tima dia vova e ndinga Kikongo. Na ana vo, o ana nkaka mpe a Kongo mpe ke bazolele gimbila mu Kikongo ko, mu diambu dia nki vo oyimbidi muna Kikongo, o nkunga aku ke begwa ko muna mambu kufuta kiau, o muna Kikongo gimbila kama nkimbila. Kadi muna mvwatu muna kaka e ndinga eto a Kikongo. O nkunga wakala vo wa Kikongo, kanti ngeye toma ogimbila kaka vo wakala kaka wambote, kadi tumonanga e nkunga miayingi vo miyimbilili muna Kingelezo, miyimbilili muna Kifalansa, kanti o muntu kazeye kwani Kingelezo ko, kazeye mpe Kifalansa ko, kanti vo nkunga una wambote kaka wina, kekala toma ogwa. Vo utatoma ogwa, bosi kekala kwenda yuvula vo, "Edio diambu mu nkunga, ediodio weyi disongele?" Kungwa. I pa una mpe e ndonga ya wantu. Una kungwa mpe? Ii, ngita kungwa. Muntu osonekene vo wovova. Kongo Talking Show. Muntu una kumbokela wata kunzengela nani ovo e. Uta ze kuyambi ko kanti zenga kaka yandi. Ngita kugwa kanti ngita moneka diaka ko. Idina vo. Idina vo, iwo kadi, toke nkele uvovanga vo, vo nkunga wambote kaka una wakala vo mu Kikongo wina, kanti vo wambote kikilu wina, uvana e nsatu kwa muntu vo kawanga kaka e ndinga yayina, kawanga kaka e nkunga wa una. Idina vo, kwa yeno angimbidi, ovo kwa ngimbidi mia onso, mia wana Kongo dia Ntotela, vo, luvanganga kikilu e ngolo ya kutuvaikisila e nkunga kanana kovo, o unu kiaki nkunga mitoma gimbilwanga, nkunga mia nzola. Ii, kanana kovo mia nzola, lutuvaikisilanga mio mpe mia Kikongo, mpasi vo, o muntu kani kutu kazeye o kwani ko nkunga wauna kansi vo wambote kaka wina, twamona, oleka wau osikama wau, oleka wau osikama wau, bosi kekala bakisa e dimosi dimosi, bosi kekwenda giuvusa vo, "O wau nkunga, zola ntoma ozolanga, e diadi diambu nki disongele?" I wauna tufwete vwatumuna e ndinga eto. Idina vo, kizeye ko kuna kwa ngeye kina vo ngimbidi wina, we mwenene e ngindu miame. Oh, e ngindu miaku nsanga ame kikilu mia mfunu, mia mbote kikilu mina. Muna nsidi wange ngina nkunga ngita kubika, mina ngimbila mia Kikongo, mia sangana mpe kwani mputulukezo kansi Kikongo ke kilenda kondwa ko muna nkati. E nkunga mia onso, nana vo, ata diambu dimosi dia Kikongo ke dilenda kondwa, eto nkunga mosi. E mame, e mame, ntala mono mbolele o nkanu, o ntambudi dinu niangana. Ah, ah, ah. Ah, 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 e mame, e mame, ntala mono mbolele o nkanu, o ntambudi dinu niangana. Bo kiokio, i Kikongo, ndambu ya Kikongo, donc ndambu yo. Dina vo, muna nkunga mieto, yinga yuna kikilu, e Kikongo fwete kota vana nkati mpasi twavwatumuna e ndinga eto, mu diambu unu kiaki, nanga. Miguel Vasco, nengwa, madi ya ludi, e mvimba utavova. Tondele kikilu, ngwa nkazi Miguel Vasco. Tutondele. Ntolo kwetu. I una kikilu, mu diambu o nkunga, vo una kikilu, navova nkuvo, e melodia ya mbote ina, e nani ovo mpe muna Kikongo, o unu kiaki, o nkunga, olenda kwenda mpenza ya mvimba. Akimpangi zeto, baenda viti, o mano, Teta Lando kagimbile nkunga mia Kikongo ya muwau, mia sala, mibwakana. Tata nkento yaya ya mbula ya somba kwame. Ilumbu ikwa kwame. Ya muwau, migimbilwa. Ina vo, yeto ke tulenda gioya ko, kuni mampe, tufwete landa. Daniel Dani, ungudi wa nkento. I ngwa nkazi Daniel Dani. Tutonde. Ansidi wa ngina nkunga mina ngita kubika muna mia Kikongo, muna kete kete nangwa antu bosi begwa mio, vana nkunga mia nkaka mia yimbilwanga nikala ekolo. Lamba nge Maria, lamba ngo mene mene. Lamba nge Maria, lamba ngo mene mene. Luzula kuna longo kenkisi ko infundi a mene mene o lamba nge. Lamba moya me. I wawo kikilu, kadi kwa yeno kikilu ngimbidi, yeno ngimbidi kikilu luna ye nkangwa yingi otoma kululandanga, nkangwa yingi kikilu. Kadi, e tonga onso no oko ikalanga ye ntangwa vo ya kwenda kuna nzo a Nzambi ovo ye ntangwa ya landa o malongi ma Nzambi. Kansi vana vena vo nkunga kaka una vo, muntu adia onso no, kiakala kwani vo e nsadi a Nzambi, kiakala vo ka nsadi a Nzambi ko. Kani nsadi a Nzambi muna nkati kwa nzo ani ke mikotanga ko e nkunga miamina, kansi vana keta kwenda lutidi, luta kwani keta luta ovo na nkati kwa kalu kena, kalu dina dibokelele ovo taxi. Mwamuna kena batudi yo nkunga o yani kevova ko vo, "O, mono kina vo i nsadi a Nzambi, i nlongi a Nzambi, nkunga o lufwete okatula." O, gwa kaka kegwa wa te vana kekulumukina. Idina vo, o yeno kina vo lungimbidi. Kwa yeno awonso no mia Kongo, mia wana Kongo, mia Kongo dia Ntotela. Kwa yeno ngita vovesa e mambu mama vo, luvange ngolo. Luvange ngolo muna vwatumuna kikilu e ndinga eto ya Kikongo, muna nkunga mieno. Kadi e nkunga kikilu, kizeye ko keti, kani kutu mwana kete. Nze kwame mona vo mwana wa kinu vana ntula a mamani, kansi vo batula kaka e nkunga, vo zola kezolanga, o mwana kafwete giambula o giema ntula ngudi ani, katala za muno, oyantikidi o kina, vana ntoto kena kansi uta kina. Idina vo, luvanga kikilu e ngolo, luvangange nkunga mina mifwete kutulonga, mifwete kutuvana kikilu o malongi, kiakala vo malongi ma ndwenga, ovo malongi muna ma nzola, kansi e nkunga mie sikalanga kaka miambote mpasi vo twavwatumuna e ndinga eto ya Kikongo. Idina vo, tulweke kweto ku mfokolelo a moko kieto, kansi, vovo a nsuka, ntia mvovo fwete kutuvovesa, una wa nsuka, ntete twafokola e moko kieto, vava nsia nsanda. O mvovo ame a nsuka i wawu, ntondele muna kumbokelesa diaka ova fulu kiaki, mpasi twiza vovela kaka, mokena e ndinga eto ya Kikongo, kana vo mama tavovela wa mambu ma nkunga, kansi mawonso mena kaka muna nzila ya Kikongo. Idina vo. Ngwankazi Miguel Vasco ovovele vo tomene yangalala kikilu muna moko kieto, oyuvwidi vo, ve ikafwete sumbila e nkunga miaku? E nkunga miame, ole mu lokola kiaki muna plataforma zina digital, muna plataforma zawonso zina, muna YouTube ina, muna Instagram mpe ngina e page ame André da Silva wa Bantu, muna YouTube mpe André da Silva wa Bantu, nkunga mi miole kaka ngina miau, Me encanta la vida, muna espanhol yayimbidila wo, kansi nkunga watatu madia takilu kuna Angola, kuna mpe yo petu com petu. Donc, muna YouTube mina muna nkunga. Kansi yo wau, yakinu sala, mvona tukwiza, bosi mvaikise nkunga mina miawonso. Idina vo muna landidila kaka, ontu kavova, ngiangalele, ntondele diaka muna kumbokelesa ova nsanda, mpasi twiza mokena e ndinga eto. Da Silva, enza. Mono ndwayo, ngina vava ngwankazi Litu da Silva, ntanga ko, yani ndwayo, ndwayo, utavova. Ndolo kweto ngwankazi. Ingeta, ngiangalele, yavutula diaka matondo. Owizi lwaka kikilu yeto se tufokolanga, nge utakwiza kota. E sabala dikwiza, ngwankazi da Silva, ngwankazi Litu, e sabala ditakwiza tukala ye moko kieto ye mpangi ame Mama Sofia, idina vo ku Portugal nanga muna ola ya 15 lukala, kwa yeno wantu a Portugal, 15 kia sabala ditakwiza, lukota mpasi vo lwalanda e moko kieto mu ndinga eto ya Kikongo. Mvovo kwa nge mina, ngwankazi Tasio. Benda bika ikala. Kia sabala itakwiza kikilu, tukala kweto vo makala imanta, ntoto a mbole usala. Ontu kavova vo ntondele diaka kwa ngeye, nsang'ame Maria Masamba, kwa papa Mpanzu, muna kumbokelesa diaka ova fulu kiaki, mpasi twiza mokena e ndinga eto ya Kikongo, ina kikilu ndinga ya mfunu mfunu. Mbote kwa yeno awonso luna koko nima lutakutulanda, mbote mpe diaka kuna kwa mano Luvuvamu mpe diaka kuna koko kutatukila e salu mpasi lwamona e mama awonso mama lutamona. Idina vo ntondele diaka kwa yingi, mvutudi funda dia matondo. E yitu yame awonso kuna Ngola mpe, ye nsi za mvimba mpe. Mbote zeno, lukalanga diaka ndonga diaka, mpasi lwiza vava, lwalandanga e moko yeto ya Kikongo, mpasi twavatumuna e ndinga eto ya Kikongo. A yana mpe beza vava mpe, mpasi balongoka e ndinga ya Kikongo, ke bamoni nsoni ko, beza vava mpasi twamokena ovava nsi ya nsanda. Ndina vo, Alemão da Gama, kiambote kiaku. Tutondele. Idina vo nsang'ame, ntondele diaka muna kumvana mvovo ova fulu kiaki, kina vo fulu kia mfunu mfunu muna ndinga eto ya Kikongo. Fokwele kwame. Yeno, diambu dia nkanzi va. Kuvana mbote kwa makanda maku kwe? Kwa wana. Mvene kala makanda mawonso mena kuna Ngola, ndi e nkumbu zingi zina, kadi bonge ansi yavova e nkumbu zankaka, vo kivovele zankaka ko, si yabokelwa ko, bonge kadi kutangidi nkumbu ame. Iwa, Kalunga. Nete nkanu fila kena. Si anata nkanu, wau mpe e mama tukavovanga vo kwa yeno wantu luna koko, kwa nkimbidi mia Nkongo, lulende e moko kiaki, luvanga ngolo mpasi muna nkunga mieno lutulanga ata diambu dimosi kwani kaka, ata sono dimosi kwani kaka dia Kikongo, mpasi muna vatumuna e ndinga eto ya Kikongo. Tutondele o mano kiaku Kadafi, nanga uvangilanga okala, vena mpe nkaka mpe bevangilanga okala. Idina vo, vo tuna ndonga, tuvangilanga, onanga ya mana Sofia mpe kimbilanga mpe diaka muna Kikongo. Vo tuna ndonga, tutulanga e mvovo mia Kikongo muna ndinga, muna nani, muna ndinga eto ya Kikongo muna nkunga mieto. Si diakala kikilu diambu dia mfunu mfunu kikilu. Ntondele kwame, e vitu luidi. Inge, e mambu ma. Inge, tulweke kweto kikilu oku mfokolelo a moko kieto. Ngwa nkazi Litu, yeno kina vo ku França okalanga, kina kia sabala kita kwiza mu nkia ola, 16. Ingeta, ingeta. 16, kina kia sabala kita kwiza, konso kia sabala, se twizanga ye moko eto vava ntia nsanda, kia sabala kita kwiza ye mama Sofia tukala, ovava kikilu makala manta me manta, ntoto a mpolo sala osala. Navo, lukala kikilu lwayingi, ndonga, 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 mpasi vo twavatumuna e salu kieto, e ndinga eto ya Kikongo. I dina vo tulweke kweto ku mfokolelo a moko kieto, mvutwidi funda dia matondo kwa tata Mpanzu ye mbuta Daniele bena koko ni mama Sini. Tondele, vovele, kavovele va ndonga, kansi vovele. Aha, mono ndwayo kikilu. O tata Mpanzu kikilu. Waiza ovovesa, o baba kavovanga ko kansi o baba vove. I dina vo, matondo kwa yeno awonsono mpe, lukele yeto kintwadi, lutulende, mwa mu moko kieto kia ndinga ya Kikongo. Konso kwa muntu unina ye nsatu mpe, keza kamokena yo mono, lusoneka email yeto ina vavana, balenda kuntudila masono ma email, mpasi vo bamona, vanansanda@gmail.com, email yeto yau yaina. E masono meto mpe ma tutu kia mokenena vo telefoni, yau yoyo mpe, utusonekena, utubokela mpasi vo twasoneka mpe alu, kia sabala kita kwiza, ne ngani mpe ozolele kwiza mokena, mu wau tumokenanga mpe, tuzeye lutisa mpe o masono ma telefoni ovavana, mpasi vo, o nzala mpe yabokela una yau, wavana mpe e ngindu zaku, wavana mpe malongi, una vava, mwelo waziuka una kwa ndonga yawonsono ya Kongo. Wana bevovanga e Kikongo, kwaku ke tuzolele Kifalansa ko, ke tuzolele Ngelezo ko, kwaku Kikongo yeto tunina kiau e nsatu. I dina vo, o Tata Nzambi kakala yeno, mvene mpe funda dia matondo kwa wan'ame, Jesse Jesuino, ye mwana mandumba, Nsimba Brigita, mbote zau, i dina vo, mvene mpe e mbote zaonsono, e mbote zau, mvene mpe mbote kwa kanda diame diaonsono, dina kuna Angola, kadi vo ngiantikidi e tanga una ovovelenge ngwa nkazi Luanda ele vo, otenge bankaka, bankaka kutenge ko, bosi bake telefone, nki kumbokelele. Kansi, yeno awonsono, bana lunzaidi, mono i nleke kwame ngina muna kanda diame. I nleke ngina, i ngudi a nleke. I dina vo mbote zeno, kwa yeno awonsono. Tata Nzambi kalulunda, kakala yeno, vo kutuvana diakonswa, bosi tukwiza diaka e kia sabala kita kwiza, mpasi vo twiza mokena. I dina vo tufokwele kweto, yoyo, lutoma sala. Lutoma sala, yoyo. Yoyo. Aquele stress do Maia manda ver.